Jalan secara perlahan dia okey, tetapi kalau di-race, enjin dia pandai drop. Tadi saya naik bukit, enjin masih belum stabil lagi, masih ada gegaran dia, tapi daripada permulaan memang ada perubahan sudah lah. Kalau yang permulaan tu hampir-hampir tidak dapat naik bukit. Jadi, apa lagi yang perlu saya perbaiki dengan kereta ini? Kawan-kawan, bertemu lagi di channel R9S. Ini adalah kesinambungan video saya yang lepas. Jadi di sini saya buka kabel. Ini adalah kabel plug. Saya buka ini dan saya tes satu persatu. Tempoh hari saya ada cakap yang kabel ini masih okey. Memang masih okey kalau dia berpasang di kereta, tetapi saya tidak berpuas hati dan saya buka lalu saya tes dengan multitester. Jadi saya mendapati salah satu kabel ini tidak berfungsi, putus. Tetapi kemungkinan kalau berpasang di kereta, oleh kerana api yang kuat, jadi masih berfungsi, tetapi pembakaran yang arus yang tidak sempurna. Jadi saya tes di sini, jadi betul-betul tidak berfungsi. Satu kabel ini yang tidak berfungsi. Jadi ini saya sudah sambung. Saya potong kabel ini, saya sudah potong kabel ini dan saya sambung kembali dan sekarang dia sudah okey. Dia sudah baik. Jadi cara saya tes ini kawan-kawan macam ni. Saya guna ni. Jadi cara saya tes ni kawan-kawan macam ni. Ini sudah okey ya, sebab saya sudah sambung. Sambungan dia adalah yang ini. Yang putus ini yang hitam ini, silikon dia yang hitam, yang ada arus elektrik, untuk aliran arus elektrik. Jadi saya sambung macam ni, saya tes seperti ini. Ini nah. Nampak ni nah. Okey. Kawan-kawan boleh nampak kan? Ini nah ya, ni nah. Kawan-kawan boleh nampak kan ada arus elektrik, arus dia. Sebelum ni, kalau saya sambung macam ni pun, dia tetap saja macam ni. Jadi, oleh kerana ini adalah kabel yang lama, jadi saya mengambil keputusan saya guna electrical tape. Saya guna yang ini ya, PVC electrical tape. Saya balut kabel ini, kabel plug ini dengan menggunakan PVC electrical tape. Saya sudah order kabel plug ini, tetapi masih belum sampai. Saya baru saja order. Dan apabila sudah sampai nanti, saya akan pasang yang baru. Sebab ini aliran arus dia tidak berapa kuat sudah. Okey, kawan-kawan, sekarang saya akan pasang kabel ini. Saya sudah balut dengan electrical tape. Ini adalah nombor 1, nombor 2, nombor 3, nombor 4. Yang di coil dia ni, ini nombor 1, nombor 2, nombor 3, dan ini yang nombor 4. Okey, nombor 4 di sini. Kita pasang di sini. Ini nombor 1. Nombor 1 pasang di sini. Ini kabel pendek sudah, kawan-kawan, harap-harap dia boleh sampai, ya. Jadi nombor 2 di sini. Oh iya, macam tidak sampai, ya. Okey, kawan-kawan, saya sudah pasang, tapi ini tidak baik, ya. Ini seharusnya diganti dengan secepat yang mungkin. Tetapi untuk sementara boleh pakailah ini, sebab dia menyentuh dengan yang ni. Nanti lama-lama dia akan pandai terluka di sini. Okey, kawan-kawan, ini adalah DIY untuk emergency, ya, memperbaiki kabel coil plug yang rosak. Tetapi ini jangan ditiru, ya. Sebaik-baiknya gantilah dengan kabel yang baru. Untuk emergency, untuk sementara ini boleh dipakai, tetapi dalam jangka masa yang lama ini tidak boleh dipakai dan tidak di-recommended. Okey, sekarang saya akan cuba start kereta ini dan saya akan cuba untuk jalan, bagaimana keadaan dia setelah saya perbaiki kabel. Okey. Boleh start. Saya akan pasang aircon. Saya tes. Gegaran pun hilang. Masa ini gegaran hilang. Saya cuba masuk gear. Okey. Ini reverse. Sebelum ni reverse, D, 2 dan L, enjin ini akan bergegar. Tapi setakat ni enjin masih okey. Okey, saya masuk di D. Masih stabil. 2 masih stabil. L pun masih stabil. Exhaust pun bunyi seperti cup, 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 macam tu hilang. Sebab pagi tadi saya sudah start ni kereta, saya guna ni kereta untuk kerja dan bunyi dia seperti itu. Okey, kawan-kawan, sekarang saya akan cuba kereta ini. Okey, setakat ni tiada gegaran. Enjin pun halus. Okey, saya cuba pasang aircon dan saya akan naik bukit, ya. Okey. Enjin masih okey. Tiada gegaran. Sekarang saya masuk 2, gear 2. Okey, sekarang saya naik bukit. Tidak masalah. Jadi, sekarang saya masuk D. Okey. Okey, kawan-kawan, sepertinya saya berhenti dulu. Oke, kawan-kawan, sepertinya problem kereta ini sudah diatasi. Ternyata yang rusak adalah kabel plug. Salah satu kabel plug putus. Jadi, itu yang menyebabkan enjin ini bergegar, disebabkan pengapian yang tidak sempurna sebab satu kabel yang putus. Jadi, sampai di sini saja perkongsian saya ni, kawan-kawan. Selesai sudah masalah ni kereta ni. Jadi, apabila kabel yang saya order sampai, saya akan ganti dengan kabel yang baru. Plug pun saya sudah order, plug Hyundai, dan plug pun akan saya ganti dengan yang baru. Sebab lama sudah ni plug ni tidak kena ganti. Oke, kawan-kawan, demikianlah dulu perkongsian saya pada hari ini, dan kita akan bertemu lagi di video-video yang akan datang. Semoga perkongsian ini bermanfaat. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Bye-bye. Oke, kawan-kawan. Ini adalah bonus video, ya. Saya sudah tes ni kereta tadi. Saya naik ni bukit dan saya pergi ke sungai. Sungai di sebelah sana, dan setakat ni tiada masalah. Guna aircon tidak bergegar, enjin tidak bergegar. Saya pasang gear pun enjin tidak bergegar. Ternyata seperti yang saya sebutkan tadi, masalah dia adalah kabel plug. Itu saja masalah dia, dan semoga perkongsian ini bermanfaat. Oke, ini sekarang istri saya yang tes ni kereta. Dadai, kenapa kau tidak bawa baju? Mari. Mama pun ikut kah? Jadi, sekarang macam mana sudah ni kereta? Ada oke sudah? Oke sudah kah daripada yang mula-mula? Ya, ya, ya. Yang hampir-hampir tidak dapat naik bukit? Ya. Boleh lah. Komen sikit. Jangan senang mau cakap. Tidak lah, tapi mau tukar lah dia punya part. Oke. Nantilah sampai lo saya tukar tempat. Nah, ini budak-budak ini mau bawa pi sungai.